Kaudas en wārasmu fōrtu. Stwi šandēinan birbinimai. Wīrai. Jāmai en wāran fōrtan. O, saūli. Stwen ast kāupan, prawerru ka nika kāuptun. Opa. O, ka sta ast? Tēr istōrija. Ka nika haliucinācijas, jā? Ast haliucinācijas. Kunsts. Jā. Haliucinātiskas kunsts. Kunsta. Oho, grazzu. Stwen ast muzīki. Stwi widāimai. Perwaidinna si Prūsijas rīkis, Prūsijas impērijas kariausnan. Kawīds ast biskin palīgus nūsmu karjāngu. Zingi. Izwidāi kāi kariausnikai, adder stwen mazīngi widātun tankan. As ni waīda, kāigi sta ast arwiskai bilītan. Adder sen skrīzin, mazzi būt dīgi miksks. Tylko przez rok te mundury robili. Kawīdai wīrai. Do uszycia i za drogi materiał i wrócono do tych rękowych. O. Ale przez rok takie robili, że takie no, dlatego to ma. Banda prajātwei, be prunnis tenesmu ast brendu prajātwei. Stwen kanōni. Kanōni. Mennei prunnis, sta ast lattawiska pawīstis. Jā, beggi as stwen lattawiskai widāi.